Berturut-turut tidak pernah kalah dan sekarang sudah capek dan mau istirahat, ganti pemain dulu.